Pucuk tu tinggi. Au, we, alap ada midang ini. Ini guys, wisata terbaru guys. Ini alap nah guys. Alah dah.